Jan pha. I dam jing u hinam? Be the first of the labor ball. I dam jing u hinam? I dam jing u nam? Tulai momo chu kithip chan ahi in. Ajeh chu i thip lou va hile, akichol in, akichol jeh a kithip ahi in. Ipi hile, pon chabin, jan pha. Hei, hai, pi hong chu kitang ta kit na. Dam jing, Thangbem Haokip, na dam jing hinam o? Tulai vang hi Pathen lungsetna kidam ti ding ahin. I tahsa kah le nopmo thim se suji ahi, thu ahi e. Nahon le na dam u nam? I dam jing u hinam? Good night hi alou thei lou va kihal ji ahi in, ahivang a good night nam hi ka ja nom lou be ahi in. Tang hi good night koma kihal a, i hal kit lou le, thokang ten mi dop mang de got jiu ahi in. Phalou ta ahi uve. Sit ha hat ho keep sit hai. Hai, hai. Hetsoh kei diu ahi in, good night nam hi. Tulai hi good night hal lou la, hithei kit lou ahivang good night nam hi ka ja da chi tah khat ahi in. I nam dinmun toh hin, thokang te dinmun hi akituh thim hen hon e. Nom tah a imut ding ti jong le, aning kah a mi suboi le, le na pang uvin. Duty jong, gam le go a jong, hapan a pan ding ti le, aning koi kah a mi sun ding atam uvin. Hiche kah lah a, asuhsah a, i kivaipoh pouvin. I Pathen het dan u jong hi asuhsah um ahi in. Duty jong kibol bol jing in, tua jong hi good night khat ka hal kit ding ahi tan. Tutua hoilang pen a na um hitam? Ka umna ngei mama ka um ahi in. Amavang location chu sei pong kating, Chingdai area vang ka um ahi. Ha hat ho kip kin ka ngai nom. Oh, ipi pen ong na ngai nom? Eh, good night, sorry. Bro, hung hapan uvo, nang ho kineppi na bo, um a ki um hite. Achaina lang hi, hung kibol bol a kineppi thei jong hung kihi kai talou pi ha. Thusei la sap ho dila. Akam ngen, akam ngen toh doh la umlou tam val behseh ta. Ijat ma kipu nat vanga chaina le athon hung hi kha dem ti ho hi. Ahi in, hijongle athon hung hi kha jongle, hapan a pan diu hi mai. Ijakai lampi pi hung um nante tia kinep diu hi mai. Chi khat ka hal chai tan, tua khat hi pe tu tilou le thokang jong hi tulai thokang hoi. Khat ni hung pet la pha dia tua good night ka hal chai pe lou ahi in. Lin jong lin thei ahi in. Anom behseh poi. Good night ka sei hi. Ka het thim ta chu kan mat tu ta. Na, angai nom ho dinga good night che. Aning koi kah la, e san te toh i kibui lou le, u kiang ni hon, i suboi boi jing, i hola mi ja thei a ki um lou. Na hoi ji hoi lang ipi, na hoi ji hoi lang, it's hoi lang ha. Iti dana gamgi a uma. Iti dana gamgi a uma. Live na bola hiti tia na um ham nati mai thei ahi in. Tua la gam vanga hi torch light kan kiva ahi in. Torch light chu di chi ahi e. Ka torch light. Hi chi. Chingdai area langa ka um hi. Nangma to lungthim kipo cheh le namdang hon jong ija dom diu hi a, na ka sa i nam khankho hi. I nam khankho hi. Puna ta a natong i lhom val behseh uva. Lamkai ho jong asuhsa umlou tam val behseh na, aji thu nung tam val behseh na. Numei ho jong aji te hong kiphaosah ta dei dan dan a, aji in lamkai neo khat atu le kiphaosah i tam val behseh vai nam hi. Keiho gam kinga ho hi. Nangho nopsahna dinga duty pu ka hilou piu va. Koima nopsahna duty pu ka hi pouve, keiho hin gam le go huhdohna ding le, ka gam le ka nam a ding kiti banga, i gam le i go phatea i huhdoh a, i nam mipi phatecha i ventup jou ding ti chu ahi in. A kihoutu a seitup ding hon le imacha la, i tongdoh koh talou a boi lou a. Jachat chat um thou ve nam sung dinmun, eiho kikah a kitomo kit u. I kinahna jeh ma. Pasal i kinah ahile kikhetto le kichai tah tah mun khat na ground open space khat na i tia. Jou lou lou chu avangse. I kinahna social media po a i kinahna na jing va. Akah le i viral kit jing nalai a chu asuh chom be be a. Keima kaina nui khat hen lang le. I setna i bol chu ka support na hi pon. I bol tau jong le viral ding dinmun in bol hi uvin la. Hicho dong viral kei dinmun khat hen lang le ka ban tete ding ahi. Mihem a chamkim pon, ei ti mi ti koima chamkim poi. Thil ijakai chu hijong le nam dinmun a min setna thei tho vang hi bol lou ding ahi. Nang tabang ngan kihil le nop nam. Ei jong kilhasam mong mong hi bou ve. Monster bur go go chin the area public ijat nin kho le veng alo jou u hitam update hin bol u. Hicho hi ki update thei poi, so sorry. Hicho in hethem uvin lang, ajeh chu update kibol ngei ngei ahile aboi thei dinmun um ahi in. Lungset tah in vang hicho vang hi, nei na hethem mai uvin. Ajeh chu hiche la na hiche jat na um in, hiche jat na um in, hiche akiti ahile update kibol thei lou ahi. Ajeh chu tu dinmun a boi ahi in, chule gal lai mama gam i lo lou va ahile, eiho hi lekha kisong i tam uvin. Lekha sa that in nei uvin lang, ijat in nei jong leu chun, gal lai mama gam i lo lou va ahile kilo lou. Achesa phat na, u keng ni ho toh i kiboi va ve uvin. Gam ijat i chan uvem, lekha nei nei nalai uvin, haosa pon lekha nei nei va, avanga apanna um lou hin. Lekha jong hi apanna ding phat na um in, apan louna ding phat na um in. Gal kiti chu alo jou papa, hat papan gam alo ahi. Ahi dan dan in seithem kisa lou le, lekha po vang kisong ji hi uvin. A lekha them kei dan tah uva haosa tamjo. Na degree u vet le 0 degree a kipan kan ei vang na neh go le 100 degree ngen. Kei nam sung uva adih tah in kisei le, i nam sung uva haosa system kipo hi ka dei lou hi le. Tua hi ka ven vang uva haosa pata noi a kiveng ahi in. Eima pata ahi teng ahile, thi chan gei a kiveng jou ding ahi. I gam akiti vanga, min ka gam ati teng le, a gam chu ipi ti pata hilou khat chu, khucha gan iti amo ven ven ding ham. Ajam hon ka po ka moi lou, duty a hung lou ka imo talou tua hi. Ajeh chu, akiveng hi haosa gam, ka gam ti ho ve, gam kiveng ji ahi. Hichu hi i kitham ga uva i hin dan u hi, phatecha i bol lou va ahile, mi noise chan chan chu, jat dang nam dang ho khu ipi jeh a min aja thei u ham, i ti le, ve uvin. In 500, 600 cheng u chu la, 1000 chang cheng u chu la, 2000 chang cheng u chu la, eiho, in 10, in nga, in 15 atam pen, atam hat pen a, in 100 chu kho tam behseh lou in. In 20, 30 ahung hile, haosa hung kiletsah pan ta. Ahi dan dan uva, lekha a chihna themna i tiu jong le, lekha chihna themna ijat na kisong chu 0 degree a ka koina hi u bou bou chu kei. 0 degree a kakoi u nahi bou bou chu. Ipi jeh a 0 degree a nakoi ham, khucha ga ngailu, nam ngailu lou chu, eihin dan dan nam ngailu nakisah vang uva, nam ngailu lou nahi uvin. Hiche good night noiya hi na imut kha uvem? Gam a hi na imut kha lou diu ahi ve. Genthei hahsatna ho jong nahet lou diu ahi. Gam le go kangailut uva kangah u ahin. Tuni chan gei Kuki te kikhelna umlou ding ahin. Hijeh chun kikhel ding tiu va ahile lampi pi pakhat um ding ahiuvin ti chu ahin. Ijakai hi phat aum cheh e. Jana Salam, thank you. Kel 766, hello sir, thank you. Say hi, hi. Sa neo te di best your full support. Kalung na vala na kahin sei. Kachol lang kachol u hitai. A duty po ho la chol mama diu, apolo ho la phun phun diu, hang hang diu. Ahi dan dan a kap diu, ti koi kap diu ham, kap diu umlou pi. Kap di ti po po va ahile anom lou itam. Gona GPay number in thokhat vei beh cha don na sa na. Kipa um e. GPay number. Sangin, Facebook ham, Insta ham khat a Gogo Kuki in hin hol le chun. Nei mu ding lai pat ding contact u, ajeh chu tulai number ho jong direct in kimo so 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 thei tapon. Ajeh chu kiso to mo le boina kito thei hi. Adih mo mo nge, ha hat kipa um e. Kuki chapa, Kuki chapa, mi chapa sir chena. Thank you. Kaso tabang, haters ho na, kakichat lou pi u koi ma cha. Hicho tabang sei jong chu kho kasah lou pi, no tabang a lungneo ding kahi lou pi. Uicha tin nepi jat in ho jong lou chu kei lungneo ding kahi lou pi. Nangho sanga gam le nam a dang ha pan a kapan ahin. Hitabang thusei ho hi ken 0 degree a kakoi nahi uvin. Meitei jong nahi, Meitei. Meitei nahi la sak thu. UK ni kin mel sita lung na chang a. Hiche chungchang thu vang hi, mi chungchang thu vang kakikum nom poi, ajeh chu kei Meitei to, Meitei to eiho kikah bou kahi, eiho kikah kitha ho chu kasei nom poi. Jachat jong um e. Thangson Sote, well done, keep it up. Thanks, Susan. Monster, o di e nasei chu ba iba kisei ding ham, Pathen in nahetpi mai ju hen. Gam ngailut dan le gam huhdoh na panlah dan le dan. Kipa um e. Kan holdoh thei kit na di ham. In kan holdoh thei kit. Direct chun khat FB a chun Gogo Kuki tin type le chun um jing ding ahi e. Ahilou le Instagram a jong Gogo Kuki ahin. Ajeh chu number hi kapeh thang nom tapon, ajeh chu ka number jong hi kakhel ahitan. Number helou ho jong hiding, ajeh chu ken gam le go kangailutna kapohnat jeh ahi, chuto a hi kabol jeh ahin. Min ipi dinga social media hi chu ana sei ham ti. Kalut pat chungvai Chingdai area kiti hi ahi, ana lhom a lhom ahin. Chingdai area kiti ahi, lhom val behseh ahi jeh ahi, kalung hi kahin gel gel a, nidang a YouTube kan account kan hon a chu, hichea chu, ka account kana neisa ahi jeh a chu, subscriber phetpi kana neisa ahi phat na chu, hichea chu kahin gel tha a, gam le go huh a pan kilah to, hichea hi keiman pan kalah theina khat ahin, hichea social media a kona platform kanei a, gam le go chungchang phatecha kakap ma, kasei lou val mipi hin, Chingdai area ahi lhom val tai ti phat na chu, kahung kipatna kahin bol ahin. Kahung kipat jong kalo doh jou sot phat sot phat jou va kahin bol ahi e. Sin hai hai. Tu chun, sopi, he u ti ding, he pa ti ding, Mangbem. Tu chun hin hol in lang, namu lou va le tu mama in contact le chun. Thangbem. Haosa a um lai sia khantouna um pon tiu kiang ni ho i vet le khangtou e. Min in mun a hop mai le 20,000, 50,000 ho ba hi chiang chu development fund a pang ahi in i ho te hi ve ve. Lak 10, 15, 20, lak 5, lak 6, lak 2 ti ho nga lai i ju uva. Sum a hung jong chu i ni a chai ke va, development a chi lo, lampi a chi lo, imacha chi lo. Gal lai ta in, in tampi a kihal lah jou nung au. In mun tampi i ju kit uva. Gam gi a chiang di ho jouse phai tu lai i not so ke kit uva. Phat khat i gam neo che che, gam neo che che. I ho la i ke phau sa dan. I mi te phat lo dan. Neo khat i ki su khom vai la mi jouse jo de dan a i ki ge lo va. Ahi dan dan a. Na thusei chu first of all kipa ume, ole ka ho te te, ole, ole. Gogo hasit hai hai, lama Gogo mana ka ngai lou. Min ho i bol jing diu hitam. Me cho chu i ho sei di hi pon. Bol jing ding kiti ho chu Bible in lunghan lungchom in gol a jou poi ti ho i chipi diu hitai. I bol jing kit nan lang le i min sit di kit diu. Tulai hi ka lu na thim se su ji ahi in. Ijeh a hi, jan le hin lhangpi a hi, ka lu kikana ka imut na jong tama tam ji ahi in. Gam le go ngailu ho hi dihtah sei dinga nopna kituh behseh lou ahi in. I gamsung dinmun va hahpen hi thisan phal ngam a, hinkho phal ngam a, panla ho dinmun hi hahpen ahi in, ahethem louvin i panla, sum le pai panla ho jong ka dem poi, natong ho jong ka bui, hun mi hun a hung ho jong ka dem poi. Amavang ka seinompi pen khat chu, gam ngah hinkho kiti hi tu dinmun a hahpen ahi, hiche hethem uvin, ahethem lou hon i panla u kibang in, an kijing thil ijakai kibang pon. Ajinei le ajinei lou kihi banga ho ijakai kibang lou hi. Haokip David, kan pa chomong kibra kipa ume. Boichung Gildir go kinep inei jing e pat, Pathen in alhabe kipa ume. Jamnu gam le go ngailut na kan pa chomong me. Akingailut vanga, angailut ding tahtah hon, phatecha ngailut thei ji lou jeh uva hi, boi hi. Boi nang um la chu sia phone na suboi jeh uva. Sei louva mang ahi chu hi. Suboi lou mala la. Sei louva mang. Aka, aka kum le. Joi ko kisit hai hai. Mangboi, ahipoi ko ka seinom khat aume. Khat in chen jip le kal building sahna dinga thal choi ngah phat ahitai. Adih chan ahi e. Asunga imut vang uva jip le kal tol uva, hoi tahtah tol vang uva, nomtah in imu dih pouvin ti. Pathen hin thil dih louva, thil dih louva, thil kilam a, thil kibol doh kiti hin phatchomna alhut lou ahi. Apot doh ham aba, tujan chu khat akimu, achat kimu doh na hi. Tulai ka tahsa na che chu jing ka tha chong hin, chong hin na sen, na hen hun jing jing ka ti hoi kham ji hi in. Jan le buia ka bui nom ji ahi in. Ba kilo dem. Hichan gei a genthei kithu. Akilal a, akidam a, ka lal tai, ka chol tai kiti thei lou. Ajeh chu i bol ding chu i duty chu duty tho ahin. Hijeh a ka sei jing pen, mihem in i duty ding khat chu i kibuipi ahile, boi lou hin. Mi duty ding khat in i ka buipi kiti chu phatna lam in a no lou hel beh ahi. Kei boina chom, nang boina chom kiti bang. Ahipoi ko ka seinom khat um, Thangbem. Dammo ji hi u, Pathen dam kipah me. Nilhah pha ko ki, nilhah pha. Hoi neo na dam jing nam nang pa vang hi. Na bol hoi mama jin e kipah me. Boichung pa, kipah me Boichung pa. He u, he u ti di tu na min vang ka he pon. 40 nei hin thot in kipah um e. Changpu Khongsai, tulai nang ho lang pha pha hinam, nang pha pha nai ka. So sorry, notification hung in tin, notification FB a ka ga click kha ahi in. Tulai nang ho lang pha pha hinam, pha pha nai. Hoi neo dong ngal. Na tao val tai je. Na tao val tai ti chu ipi lampang a o. Dear, oh dear, Pathen lampi jong kipa ume. Vai chung gel ka ngailut vetsahnan super chat neo khat kahin bol e, kipa um mama jing e. Go kasei hei khat ume. Ti pen na dalha na kile na geldoh. He, geldoh mama e. Kipa ume. Dear to sit, sit. Hi, hi. Ni adi khat cha. Gam a kim ji vang ai, khat noi kim ji vang ai, pate cha nil ka tar ho hi. A kikoi lou vai la poi a poimo ahi. Ajeh chu tin sao deh dua imun. Tunia jong thil sei a khat ding cho tabang um lou vai, i tin ho hi a kal kikao kha ji a sao ti ngai le. A ka ko ma hi le i thil choi a kisumimo kha thei ji in tin chom la pha pen e. David, Haokip David, dam sel sel o, Pathen lampi jong kipa ume, nangho dam sel sel. Nangho tu chung vang, ka lamkai a ti vang solution imacha um lou va, galmi toh kicham, jam ding hin go a um le, Arambai te kipoh bang a khangdong nam ngailu ho, vai khom a. Na lui jouse kihotpui lha ding ahi tai. Eimite hi, min a i bui val behseh u. Min dang khat hung um a hile. Arambai Tenggol te kho ve uvin, Meitei kiti dihlou ahin, min Arambai Tenggol te koima cha phun lou hi, eiho te Kuki chu hi nau ve. Thil khat hung um a hile, thil khat hung um a, i phun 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 jing pau hi. Phun phun ngen a, phun ngen. Ipi pi le, kikhen tu hen lang hile. Gal u, eimite hi, pachat umna khat ve. Thalagin po po le, i kilung khat u hi. A, ka pachat mo mo. A ve loi, a ngai nom loi to, a thu he nom loi to. Pachat um chu, gal lungput i nei pau hi tai. Galhang i tam ve, ti vin galhang tam lou ahi e, galhang i lhom a i lhom u. I pu i pa teu galhang a tam in, eiho galhang i lhom. Cham khat i kap tu chunga jong hi gam le go a pan la jong kigel hla lou va natong i tam ji uva hi. Imachal thei lou ahi e. Hone kan ken nang pa bo ka vet nom ji e, kipa ume. Gam le go na ngailutna. Nanga kiumna hi mi kimu kha mo ji val behseh na. Aboi, aboi, hi nu i phem khat um ding. Tuni lah chu tui jong kan kichoi lou dan ni tam hung ka dang cha ni. Nya si la good night nam ngai ngai jong ka chim mong mong ta good night. Good night kan, ka ngai nom mo dan chu ki dang. A, va hian hon ching. Ka kum koma tu hi mi nam dinmun hi ka vet le mi kitam tam in tin. A bui dan dan in e vanga pan la hi i lhom tul che che uvin tin. Ajeh chu akitah lou mi i tam jeh uva hi chu. Sangpu gamla na um a. Gamla jong ki di jong hi lo. Ahin la ka location chu vang ka sei nom poi. Okay, duty chan hum po dot. Zan, nang ka, kan ka. Go bu na ni uta. Kan ta be ki ho bu ni a chung. Pe gil, i gil ban tha kil de tai. Lun lun kip gen, hello, hello. Ka chim val behseh a tua hi. Thangbe ma hung lut zo Sian Lai ka bol so sop te loi teo kipa um e. Teo kipa um e. To. Hiche hi live kan bolna a ka man hi, hiche torch light. Battery hi ka kichoh a, ka khatvei toto le live bolna dinga ka hin man ahi in. Tua hi, khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi. Sagi hi, khat hi fraction a lha in, fraction hung lha le, gup hung hi le, even number hung hi ding, even number lah chu odd number a hung hi ding, thum thum a ka hin hop la jeh chu thum thum kihap ahi in. Hiche kan man ahi. Hitia ka kichoh a, jan a, tu jan hi ka chim jeh a chu ka hin bol ahi. Eiho hi kijatona i lhasam uvin, eimite mong mong hi. Athal choi hi hen lang, choi lou hi hen lang, ipi ipi jong i kijato lou ahi. Mihem hi kijato ahile, kilungset kingailutna a um in, i kijato lou teng ahile, boina a um in ahi. Hijeh chun, maban a kijato soso leu hen. Pha hi, tu, chuta jongle, dam le, Michael Luncha in ana sah Sian Laila nu, keiho duty pohna mun a ahung in, ama jong khu, Sian Laila nu, Michael Luncha na sah ipiti a la hung sodoh ham, ipiti hung kisem ham, ipiti dungjui a hung che ham ti khu, ama jong ka hin kihoupi ding ahi in, aban jing le thai le ka hin sodoh ding ahi e. Jamuna, tuni thusoh ho ipi na gel ham, kei vang lhasetna in ka din. Nam dinmun chu lungset set in um e. Tu dinmun a thi ho jong ka lainat pi mong mong jeh. Keima insunga lhung ding banga ka gel. Ei, in le lou kihal vang a, i hinkho Pathen in damna eipeh nalai, in le lou chu i damna le khatvei lam kit thei tho hi. Athi ho vang hi lungset um mong mong jing ajeh chu um hon. Avel a ka hinkho chu ka kilam kit thei dia tina um talou ahi. Hijeh a hi, eiho hi gal a kona i hung sohchat uva, in le lou kihal jongle, a hung sohcha ho, Pathen chunga kipa thu sei ji them hoi them. I puna uva, adu ada hiti ti ho, hiche ho jeh a, hiche ho a huhdoh jou lou, hiti ho i gel uva ahile, Pathen lunghanna joh soh kha teng ahi in. Aphapen chu Pathen in damna eipeh phat uva ahile, in ka kilam thotho kit ding, aban ban ka bol ding ahi, ti ahi. Green Neo Kip, sei thei louvin ka lamkai jeh a chamna thu hin bol u le mipi le volunteer ho hin pia. Koi nom ding ham, asuhsah beh a chamna hin sei uva ahile. Tui chamna sem phat hilou pi a. Eimite mong mong, sum du ngen. Sum chu koi ham adei lou ding. In jong sum kidei hita. I potdoh phat lha ni jou le 500 bou kimu chu. Ka gel, ka sei jeng la. Khat lol kimeh le ka lung. Ipi thu um hita, ima thu um poi. Nothing. Christina Kuite. Hi, hi. Sei min sang broken nang ho tabang hi mi kitam le kati e. Kipa um e. Nam sung hi aboi aboi hi mi i tam popo le i kinah lele ve o. Mi ni, mi thum, mi li, mi nga, mi gup, mi sagi section khat ho i um le pha pian. Mi i tam uva khat le khat i kiloikhomna chom chom hung umkhom teng le i kinah lele o. Eiho hite hi i vangset dan dan u hi. Gam le go hi, gam le nam kiti hi kikhen thei lou ahi in. Hiche a hin eiho hin Kuki min gal sat uvin, Kuki sanga i phung i ngailut thei u hi. Ken ka sei jin mi koma, ka phung hi lhangpin ken ka lhang phung ka sei kha pon, ipi jeh ham i ti le. Ka phung hi amang thei lou ahin, Kuki jong amang thei lou ahi. Amavang ka ngailut masat di chu, Kuki ka ngailut masat nom tai, ka ti, ipi jeh a ka ngailut masat nom ham, ti a le. Ama min jao louvin, Kuki min chi pan louvin, imacha muna um pon tin, ka phung ngailu jong leng, ka ngailut bangin thil gam tum, Kuki nam min dingin gam tum mu pon ti. I phung i chang chu, amang thei lou thil ahi in, i lungthim a i kikoi ding, i hina pa chu mang dih lou hi. Ama va tu dinmun a hi, Kuki min a gal phaten sat phat ahi in. Phung le chang ngailu val uvin. Phung le chang a, ipi ti sei ding ham. Kiloikhomna i sem tam val behseh in. A phung a chang a jong chu a ban a hung um kit in tin. Hicho chun ipi imu diu ham. Imu diu chu achaina le mol ikimu doh jiuvin, ihung kivei to jiuvin, ihung kina jiuvin. Kiloikhomna isim ho jong phung base ngen hi kit. Phung, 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 phung iti ti jiu. Kei kahina kaphung pa mang lou pi, tu dinmun a gam le go kangailutna kaphung hi aum jinga kakoi chu ajeh chu kathisan kibahpi ho. Aum jinga kakoi, kalungthim a kachin jing, kahina hi kamang lou pi. Amin, kamin focus chu Kuki mina gal kasatna, gam le go kahu hi chi ahin. Kahung potdoh jongle kahina mang lou, kache jongle potdoh, hiche banga Kuki jong chu mang dih lou. Amavang Kuki, kaphung sanga Kuki mina priority kapeh a, gal phatecha kasatna ajeh chu Kuki in ijakai phatecha a mu theina eipeh diu ahi. Hichea chu phung le chang chu ngailut ding ihi, hinla aumsa ei, aumsa ahin, Kuki jong umsa, phung jong umsa. Amavang Kuki mina chu gal phatecha idou louva, hisanga phung joh a chu idou douva hile kan lou ding ahi. Hijeh chun kingailu tin lungkhat thakhat peng utin, phung le changa kiseiset tona, kidem tona hoi pai lou ding. Phung le changa tuchan geiya Kuki te buibui jing u hi ipi jeh ham. Koima chan jong ibel theilouva, ibel theilou ho, kom ho, ahilou jat dang khat ho, ibel theilou ho khu lungneo, lunglhadai hih tauva. Min ahinna di kivet chu, ikom, inaiva um hon ibel nau chu, abonchakeiva ibel theilou, min ahinna kivet chu la, mi ching chu la. Hiche tobanga khu ihon jong iphung chun ihinpi diu hilou pi, Kuki chu ihinna diu chu la. Hichu main focus ipeh uva, phatecha ibol uva hile, iphung jong mang lou ding, Kuki jong mang lou ding, Kuki mina chu gam tum imu diu, iphung chu ihinau chu um thotho ding ahi. Hijeh chun malama jong hapan in pang jing u hite. Monson, SAT mu dinga kinepna nanei nalai jong. Kei hi kimun, SA mu ding vang hi Pathen lungsetna vang hi akah kum le kakinep ji. Ajeh chu Pathen koma kitao tao jeh, kinepna neilouva tao kiti hi kan lou ahi. Kinepna neiya katao ji jeh in, kimun tei tin kagel ji in, kalungthim a imu dinga kigel ji. Hinla mihem chu pressure dungjui ahi jeh in aboi aboi ahi. Taha kaha seinom pa kisei khel inte. Pathen in lampi pin gong tante, Jangpu Khongsai, kei jong ka in kihal, kalou kadalhah hi. Kei jong ka in kihal, kalou kihal, kanei kalam kihal, abonchakeiya kihal, ka underwear chan geiya kihal. Kholou pi, kihal jongle. Eihal lih lou phat uleh. Kuki hi mi ngol, kum ngei chun athusei adih vale. Kipah me, Ngaikim. Hai, hai. Hia phung le changa bui ho hi, ban thil isei tiu dinmun, kei gel dan sei khel um le ngai dan. Phung le chang hi ipi ti sei ding ham, ibui val behseh uva. Haokip ahi tile Haokip pan angailut ding sah. Touthang ahi tile Touthang pan angailut ding sah. Khongsai pa ahi tile Khongsai pan angailut ding sah. Tua hi pat na hi dan akikhel lou le kei jong kache neo sia. Haokip ten sunga kache le kanu chu Haokip ho ahi kati ding. Khongsai koma kache le kanu chu Khongsai ho ahi kati ding. Doungel koma kache le kanu chu Doungel ahi ti abonchakeiya, extra abonchakeiya, Lhungdim tile Lhungdim ko, hiti ti Guite le Guite, kanu chu Guite. Abonchakeiya sei ding ta. Mi lungset ngailut chan nei na. Ache le mi jouse su confuse ding. Ahivanga ihina pa chu mang dih lou ding. Hoi neo hi ngen asei khai. Go Diary new subscriber. Thank you, bro. Tulai ka sim hi aboi ji dan dan hi o, ipi ti ta. Ka sim lui pa chu 5G phatecha mat a tuai phone bui hi ipi ti ham le khe ta lou, 5G man mong mong lou, ka um na hi 5G mat hi. Hijeh ahi. As, chat, chat dat kit ta, net hi. Oh, so hung chi na na in. Ka 5G a chi ahi in, ka sim lui pang chu. Ka phone jong 5G a support ahi in. Tua hi 5G a support thei tapon, sim ka la tha pa hi ipi ti ham. Hijeh a hi net ho hi hung farak, ka bui, bui, bui ji. Net hung kichai go kit ta. 90% hung kit ta. Kihal lhon na ve ta. Nei neo hi ngan sei khai kiba. Tipa boi, Haokip bro. Kilungtona umlou lai sin ipi kibol han kipan pa. Adi, kilungtona di kidei in, ahinla kilungto theina di masapen a phung le chang dinmun hi ipai lhah u ngai ji. I phung le chang hi i ngailu val behseh, kiloikhom tam val behseh. Khat in asei le khat phung in adeilou, khat phung hi zero kikang gei. Pi thang hal lou. Simboi Singson tulai na kimu khat ta ji ta hi, ipi nati. Tulai hi ka regular tapoi ajeh chu. Tulai dem, kei jong ka tahsa nom pon. Chuta jongle thil hi ka bol behseh nom ji poi. Ka sei bang a bul chunga chu ipi jeh a YouTube mi pate cha ka hin jom a, gam le go chungchang, amasa chunga ka YouTube mo chu vlog neo neo ho bou ahin. Gam le go chungchang ka hin pat ham ti le ka umna mun hi min ahet behseh lou jeh a chu. Hiche a kona ka hin pat na, ka hin pat pat na ahi ta chu ka hung bu pan ka hin la ahin. Hinla thil kisei la min akisei pha e, du da ti din hin da ka sei nom poi. Go khat veve na kimu pe ka naopa in nang chu ka loi ho ahi ti. Na naopa min chu ipi tai. Ok. Gin neo, Haokip ka hi, vang Kuki ka hi. Support hi na, kipa um e. Ka ngai nom, keiho la ngai ko ha ju ji ni, ima kisa thei ko na pot tang. Ole, kipa um e. Bye bye. Kei jong ka pot va ta dim ngi kong pe pe dia. Sun a sun, zan khung a le. I gam le nam a di. Kei to bin kal sung vel u te. Gam le khang un tho un kho a hung va tai. I pan loi zun tun i de sang gam tai i nam pi. I to diu tampi i nei na lai ei ho. I ding kihet mo sa ji i hiu ham. I chen nau thing lang gam. Sen hai happy thang nei mut gut lou lai a sapa. Nei mut gut lou lai a sapa. I mut di ta hi chom khat kom le. Kai mut va di ta minute nga ho khat le kai mut di ta. Ji chi mut gei le ei kivang si. Gugun ahi tu kumbul langa chu IBPS a pi wa join. Tai si Gugun. Boi Chungpa, he, na khu chu na hin, khat lai message a na hin type ta dim dia. Message kati chu comment a. I khat lang kai pian chu, i khat lai chu hi diam. Petei mo Thangkanphai, ei, sorry. Petei mo khu tha min kikhel pa khu. Chinang pa, a langa gu loi pa gu kun chu, ei lo le oi lang pa. Ok. Thanggun le. Na khu chu ka hiat khel lou le, Petei mo. Ka hi ta ve to. Ipi na bol siu ta. Kei bol di cha duty hi ji. Adang bol di um lo. E, ti Thangkan, Kemolpi ahi ko. Ok, nu lungset sa. Kemolpi, I got it. Ka hin hetai. Khatvei ba ka number nei le in houpi u la pa dia. Gogun e. Boisi Lhouvum nilhah pha, go nilhah pha, hoi niu. Bro, mangpha o, see you. Ok, bye. Chulai la, loi le pai, amasa chunga ka number na nei kha na um uva hi, ahi ding ahi in. Hijeh chun ka boina khat ka nei jeh in, ka number ka khel in, hijeh chun koi tabang loi le pai ho khat ho ahi, achi na ja uva hile, ka Facebook a chun Gogou Kuki ahi in, Insta jong Gogou Kuki ti ahi in, hichea chun lungset tah in nahin contact uvin lang number ho chu kipe to utin hiu te, tute lou va hile kin direct in chulai a kon in number kape thei tapon, number tamjo hi kanei tapon, hijeh chun lungset tah in nahin contact, akiletsah kahi pon, loi le gol te ho jong mi hetsah thei te kahetsah vang a, kahet lou mi tampi um tan, hijeh chun ka number hi kahom thang thei tapon, hijeh chun nangho in Facebook, WhatsApp ho joh a nahin houpi uvin lang hiche teng chule kitha hou kit ute. Go tulai a nagong jep na, e, nalal te. Tulai a kagon dan kidang. Kagon mong mong ahi e, tulai a vang chu. Adih tah a kisei le. Kagon kidang. Chulai hung doh so so jeh. Kachol lang kachol tah ahi. Mangboi. Nangho lang, e, Pi Thang, nangho lang ipi thu um ta masa pa. Ima thu um poi tu din man. Mangboi Singsit, gal inei sot chan uva, genthei nau sang cheh cheh din am ti, movement ajum cheh cheh tan, ijongle diu tan lungkham. Isot chan uva nasei hina man akijum cheh cheh tai. Isot chan uva. Hinge pi hile, keiho timing ahi tan, tua hi kakichol khat u ahi tan. Dam sel sel u hitin, khatvei vei tou le, tin hung kibol ji nan tin. Pi le dam sel sel uvin lang. Maban video ho ana kiveu hitin, ana veu hitin. Tuni chan geiya ka video ho ve jing ho, sopi u le nao te ho chung cheh uva kipa thu sangtah kahin phong e. Hijeh chun dam sel sel u hitiuvin, aban video a ana kimu taute, mangpha un.